हेलो गाइस, आप मन देखत हव डीआरवी करगी। तो आज हमन खेलने वाला नरियर जीत। एमन ला देख सकत हव, एमन सब कोई हमर साथ हे आज। देख सकत हव, हाय बोल दो भाई। ये देख सकत हव, आज हरेली तिहार के उपलक्ष्य म नरियर जीत अउ गेड़ी तको चढ़बो हमन आज। बहुत मजा आने वाला हे। फेंके बर तैयार हो गे हमर भाई ह ये। ओ दे, बहुत दुरिहा गिस हे। कतना बार म फेंकबे भाई? कहाँ तक के? कहाँ तक? हाँ, खंभा। ठीक, ठीक। नरियर कोन मेर गिस हे? ये जाऊ फेंकने जावत हे, फिर फेंक ही दे अब नरियर का। चल ठीक हे, देखत हन। वाह यार, बहुत दूर दूर तक के फेंकत हे। ए दे, ए दे, ए दे फेंकत हे। चल फेंक, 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 कस के फेंक। तार ला पड़ के गिस हे, तार ला पड़ के गिस हे अभी। अरे आगे दे, फेंक के का मैं फेंक के दिखावंव? मैं बोलत हंव, का मैं बोलत हंव? ए देख लेना, ओखर ला पार कर दे। ये देख सर, ऑटो अब भसकने वाला हे, देख सकत हव आप मन। अब ऑटो के तीर म शायद नइ जावय, लेकिन मैं फेंक के देखत हंव। दूसरइया बार फेंकत हंव मैं, देखव कतेक दुरिहा जात हे। दौड़बे तो हे ना, कैमरा वाले। दौड़ रहे, दौड़ रहे। कैमरा वाले दौड़ रहे। मोबाइल बहुत लेकिन। भाई का बहुत घाम कर दे हे आज, तभे ले जात हन हमन बनथे, अब बनथे जाके कुछ देखा। अब बहुत नरियर जीत खेलत हें अइसने हमर गाँव मन म। कहाँ खेला? तो चलत हन, नान नान लइका मन तो दिखत हें आज। तो गाइस, हमन घूमत हन अपन बस्ती म, मोहल्ला म। तो दू तीन बार नरियर जीत खेलत हें, आप मन देख सकत हव। ए दे देख सकत हव गाइस, नरियर जीत खेलत हें एमन ह। चार रुपया ले बता। हमर गाँव म हावय। ये देख सकत हव गाइस, गेड़ी बनत हे। काखर बर बनत हे गेड़ी? हेमू मन बर। हेमू मन बर? हाँ। हाँ। बबा गेड़ी बनात हे। तो मेहनत के पैसा। तोरे गेड़ी हे? हाँ। वाला हे नरियर। चल, तो अब फेंकने वाला हे। अब थोड़ा हटवा देबे भाई, आगू आगू म हे तेला ना। ये कम लेके नइ बताना। अच्छा, मैं कहाँ? ये बॉल फेंकने तैयार। चल, मार। गड़ा। ए दे, फेंक दिस। हम लोग यहाँ पे नारियल जीत खेलने आए हैं। हम लोग ग्रामीण क्षेत्र के हैं, ठीक है। तो हम लोग आज त्योहार मना रहे हैं अच्छे से, धूमधाम से। बहुत मजा आ रहा है आज नारियल जीत खेलने में। हम हैं, मेरे दोस्त हैं, ये अरुण है, बाकी सब मेरे प्यारे दोस्त हैं, मेरे भतीजे हैं, मेरे सब रिश्तेदार हैं। बहुत अच्छा लग रहा है, आज मौसम भी मेहरबान है, बहुत मजा आ रहा है। बस यहीं से बाय बाय। तो ए दे फेंक दिस अउ ये देखत हन कहाँ गिरही। ओ दे गिर गे। ओ देख सकत हव, ओती बर गिरिस हे ओ मेर। ओती बर, ओती बर। हाँ, ओही डहर। तो हरेली के हरियाली स्पेशल हरा वाला फिल्टर लगे हे, देख सकत हव। ए, गिर गे। जबरदस्त। ओ आगू म गिरिस हे खंभा मेर। तो ए दे फेंकत हे अब, देख सकत हव अब। ओ दे फेंकत हे, बहुत दुरिहा म हे। ए दे दे मोरे तीर म आके गिरही, ए गिर गे भाई। कैमरा जादा जूम हो गे रिस लागथे, फ्रंट म आ गे कैमरा ह। बहुत कस के डर लगिस हे, काहे मोरे तीर म गिरिस हे एकदम नरियर ह। तो गाइस, ए दे मोर पीछू म मन फेंकत नरियर। मोर तीर म भी आ सकत हे, बहुत रिस्क हे ए मेर। अब मोला घुंचे पड़ही अभी। तो आराम से ना, कोई दिक्कत नइ हे भाई। अब हारने वाला मन के मुँह सुखा जाही अभी। बहुत ही मजा आही अभी वीडियो म। जेन हारही ओकर ना पूरा मुँह सुखा जाही भाई। ये नरियर गिस हे अउ गिरिस हे ओ मेर, देख सकत हव। तो अड़बड़ चिखला हे रोड म, देख सकत हव आप मन। ए दे अड़बड़ चिखला हे, कई साल होगे बनेच नइ हे रोड ह भाई, एकदम अड़बोंग हवय, एकदम अड़बड़ चिखला हवय। बता यार, हरा हरा बस दिखत हे रोड के तीर म, लेकिन रोड ह पीला पीला दिखत हे। तीर तीर म पीला पीला छटक के पूरा चाय बनथे तइसने कलर हो गे हे पूरा। देख सकत हव, ए दे रोड पूरा बतात हंव ना, रोड के गइया गति नइ हे भाई, एती के पूरा चिखले चिखला हे। लेकिन आज हरेली तिहार हे त सब मस्त नरियर फेंक खेलत हें, मस्त गेड़ी चढ़त हें बढ़िया। त अब नरियर फेंकने वाला हे, अब देख सकत हव, ओती बर अब तैयार हो गे हे। अब इही डहर आके गिरही मैं जानत हंव मोर डहर, लेकिन थोड़ा थोड़ा दुरिहा रइहूँ मैं ए दारी, जान डरेंव कि मोरे डहर आके गिरथे दिन भर। नरियर हमर तीर म गिरही ना, चिखला मन मोर मोर। ए का बोलना चाहत हे, देख लव एला। चला चला चला, जीत घोषित कर दी, जीत घोषित हो गई। ले चल ठीक हे। तो गाइस, बहुत रोमांचक रहिस हे मैच ह, बहुत मजा आइस हे एमा। अब ओ मेर जेन हारे हे तेन पइसा वइसा मतलब नरियर, पइसा नहीं, नरियर लाके दिही। तो चलत हन अब आगू, अब अउ दिखाने वाले मजेदार सीन मन का। ए दे जीतने वाला भागीदारी ओ दे, जीते वाला मस्त खुश हे भाई, देख सकत हव दे, ए दे। हारने वाला, फेंकने वाला देख सकत हव, ये फेंकत रहिस हे। ए दे देख सकत हव, ए दे, ए दे, ए दे। मोतरा के ये फेंक दिस अब, ये देख सकत हव, ये फेंक दिस अब। ओ भाई, कई तगड़ा, कई फाइनल। ये फेंकने वाला हे, ये गिर गे न। चंद्रयान 3 असन नरियर के सॉफ्ट लैंडिंग एकदम, सॉफ्ट लैंडिंग एकदम। चंद्रयान 3 असन नरियर के। सो गाइस, ये जगह पूरा दर्शक से खचाखच भरे हुए हे, देख ले, देख सकत हव आप मन। ए दे पूरा देखत हव, पूरा भीड़ लगे हे, आज हरेली त्योहार हे, ओखर उपलक्ष्य म पूरा देखत हव, पूरा एती ओती सब डहर पूरा भीड़े भीड़ हे। ये देख सकत हव, सबके कुछ न कुछ निकलत हे, दांत वांत, पइसा वइसा, नरियर। बना के निकाला था। सो गाइज, हमर छत्तीसगढ़ी म बने हरेली वीडियो कइसे लगिस, आप मन कमेंट जरूर करिहा, अउ हमर चैनल ला सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे, बेल आइकन का भी क्लिक कर दे। मिलब नेक्स्ट वीडियो म कहीं नया टॉपिक म। आज के लिए टाटा बाय बाय, सी यू, धन्यवाद। अउ आपको हैप्पी हरेली हवय।